बाप रे, यो कई हो गयो यार? कहो को बारदार, तू बिचक काय सर जो? अरे मंगू बा, तुमने चाय बनाने की दी थी नी, वो चाय की भगोनी कुआं में पड़ गई। कई, चाय की भगोनी कुआं में पड़ गई? और थारा बारदार की तो रे, तू उल्टा उल्टा काम करतो बंद नहीं हो रियो है नी? अरे मंगू बा, तुम मारो क्यों, तुम चिल्लाओ क्यों? मैंने भगोनी के हाथ धर के नहीं फेंकी है। अरे बारदार, मारी मती है नी, घास चरने गई थी जो मैंने थारे रख लियो। अगर ऐसी याद होती नी, थारे रखतो ही नी मैं। अच्छा, हमको सिखा रिया है। और सुन बारदार, अभी लसन को भाव बहुत है, तू अपनी लसन की नेपादारी कर जे, नी तो चोर होन खेत में से उखाड़ उखाड़ के ले जा रहे। पप्पू दा है नी, उनकी एक सरी उखाड़ लेगा, और रमेश दा, उनकी तीन सरी उखाड़ लेगा है। तू अपनी लसन का कने रीजे वहाँ के। अच्छा मंगू बा, लसन को खूब भाव है, तो मंगू बा, लसन को भाव कई है ऐसे? अरे बारदार, थारे लसन को भाव नी मालूम? अभी लसन को भाव है 30,000 रुपये कुंटल हैगो, वो भी कच्ची और कम फूली। और कई मंगू बा, लसन को भाव 30,000 रुपये कुंटल, और भी कच्ची कम फूली? कि मंगू बा, इतनो भाव कहाँ से लसन को? अरे बारदार, लसन को भाव इसलिए इत्तो हैगो कि कोई कन लसन नी हैगी। अरे तो मंगू बा, अपना कन है से लसन? अरे अपना कने हैगी तो वो खेत में हैगी, वो सब कने हैगी, उनकने भी खेत में हैगी लसन। अच्छा मंगू बा, एका लिए भाव बढ़ रह्यो कि मंगू बा, पर अपनी जो सोयाबीन है, एको भाव क्यों नी बढ़ रह्यो यार? सोयाबीन को भाव बस 4000, 4500 को है यार। अरे तो बारदार, मैंने थार से कही कि अब यार लसन कोई कने भी नी है, तो ओको भाव हैगो, वो सोयाबीन सब किसान होन कने, तो ओको भाव नी है। अच्छा मंगू बा, या बात है? हाँ, तो तू एक काम कर, अपनी लसन कन जा, ओकी नेपादारी कर जे। कि मंगू बा, अगर मैं लसन कन चल जामा, तो घर ढोरन को निराव पानी, सांदी पूलो कौन करेगो उनके? अरे बारदार, वो सब छोड़, घर को सारो काम मैं कर लूँ। तू तो अपनी लसन कन जा, ओकी नेपादारी कर जे। लाखों को माल हैगो अपने खेत में, अगर एक भी लसन चोरी हो गई तो डायरेक्ट 1000 रुपये घट जाएगा अपने। अच्छा। नेपो करने? हाँ जा। हाँ। और सुन, वहाँ जाके सो मत जाजे, और तू सो गो, लसन चोरी हो गई नी, थारे इतो मारूँ, थारा माथा का पूरा बाल खिरा दूंगा, समझ गो नी, और बिखेर दूंगा हाथ पे की। नी, नी, मंगू बा, नी, जा करूँ। वहाँ के। हाँ, नी, सो मत जाऊंगा तो। सो मत जाजे। हाँ, नी जाऊँ। पहला बैठ जाऊँ थोड़ो यार। आराम लग गो। मंगू बा ने म्हारे नी एक नंबर काम दियो आज तो। ना तो ढोरण को निराव करनो, ना उनका सरु रजको काटनो, ना उनके पानी पिलानो, ना उनके सांदी मिलानो। बड़े आराम से यहाँ बैठूंगा, सोमा, वो दिन भर, रात भर इन लसन की नेपादारी करूँ आराम से। आराम लग गो लसन के खेत में तो, ठंडो ठंडो लग रियो। अच्छा। ओरे मंगू बा को लसन को खेत, और मैंने आज सुबह ही पढ़्यो पेपर में कि लसन 30,000 रुपया कुंटल है। म्हारा इना बैग में नी 3-4 किलो लसन आ जाएगी, और इतना में तो म्हारी है नी गाड़ी की टंकी दो तीन बार फुल हो जाएगी। पर यो कौन बैठ्यो यार लसन का खेत में? म्हारे तो असो लगे मंगू बा ने नी उनका बारदार के बिठा दियो यार नेपादारी पे। हाँ भैया, कित्तो कर दूं पेट्रोल? भैया, कई रेट चल रियो? पेट्रोल चल रही है 108 रुपया। भैया, 2 लीटर कर दो। हाँ। खोलो। देखो वहाँ के। काट लो भैया, हो गा। अरे भैया, कहाँ गए थे? अरे कहीं नी यार, कॉलेज ही गयो थो। अरे भैया, तुम तो वही है नी, जो वीडियो बनाओ, मंगू बा का छोरा? हाँ। भैया, एक नंबर वीडियो बनाओ यार। बढ़िया बने? हाँ। अरे भैया, एक फोटो खिंचा लो यार। हाँ, खींचो नी यार। हाँ, रुको। चलो। बस भैया, धन्यवाद यार। बढ़िया बन रहा नी? बहुत बड़ो फैन है यार मैं तुम्हारा। लो इतना पैसा। हाँ। ठीक है नी? हाँ, ठीक है। ठीक है भैया। पर कई करूँ यार, इना मंगू बा का बारदार के कसे न कसे तो जाल में फंसानो पड़ेगो, क्योंकि गाड़ी की टंकी भी तो फुल करवानी है और 14 तारीख को वैलेंटाइन डे का दिन म्हारी गर्लफ्रेंड के भी तो घुमानी है यार। जाऊँ तो सरी, कसे न कसे तो फंसामा एके। अच्छा। और मंगू बा का बारदार, कई हाल चाल है? और आज लसन का खेत में कई कर रहा? अरे कई नी यार, ऐसे ही बैठ्यो मैं तो यार। अरे तो दादा, कुआ पे जाओ ने, सांदी आंदी करो ने, रजको काटो। अगर मंगू बा आ गा नी, उनने देख लो नी कि तम यहाँ बैठा, तो तम में जूता ही जूता देगा वी। अरे तू क्यों मजाक करे यार। अरे म्हार से मंगू बा है नी, खुद के के गया है कि थारे आज लसन को नेपो करनो है। अगर लसन चोरी हो गई नी, तो उनको लाखों रुपया नुकसान हो जाएगो। थारे मालूम लसन को भाव है? लसन को भाव 30,000 रुपये कुंटल है। अच्छा, तो मंगू बा के पहले ही मालूम पड़ गई कि लसन को भाव 30,000 रुपये कुंटल है। तो तू एक काम करे नी, तू भी थोड़ी बहुत लसन बेच बूच दे, बेती गंगा में हाथ धो ले। अरे नी, इतो काम नी करूँ मैं चोरा चोरी को। अरे इना जाल में तो मंगू बा को बारदार फंसो ही नी यार। असो करूँ, दूसरा जाल में फंसाऊँ। अरे तो तू असो करे नी, मैं 5-6 किलो लसन उखाड़ ले जाऊँ, अने बेच दूंगा, अने फिर अपन दोई आधा आधा पैसा कर लेंगा। अरे नी दादा, करूँ ही नी मैं तो। अरे मंगू बा का बेंडिया बारदार, अगर तू जरा सो भी उल्टो काम कर दे तो मंगू बा तो जूता जूता से मारे कि नी मारे? तो मैं नी, थारे थारा भला की बात बतामा। तू एक काम कर, मो जगे जगे से लसन उखाड़ लेने दे और उनके बेच के जो पैसा आएगा उनमें से अपन आधा आधा कर लेंगा। थारा ही भला की बात है यार, थारो ऊपरी खर्चो तो है नी, ऐसे ही चल जाएगा ना पैसा होन से। अरे बस दादा, थारा हाथ जोड़ लूँ यार, ऊपरी खर्चा की तू बात छोड़। अगर मंगू बा के मालूम पड़ गई नी कि बस उल्टो काम करूँ मैं, तो उनका जूता से मार मार के म्हारा माथा का बाल खिरा देगा यार वी, और मेरा हड्डा पसला सब तोड़ देगा एक ही बार में वी। अरे यार, तू भी कई इतो डरे मंगू बा से? इतना बड़ा खेत में कई सूझ पड़ेगी? मैं तो दूर दूर से उखाड़ूंगा, अपने दोई के नी मजा आ जाएगा पैसा में तो। कई दाजी, चना खा रहे कई? हाँ बेटा। दाजी, तमे एक बात बताऊं, लसन को भाव 30,000 रुपया कुंटल हो गयो है। हाँ बेटा, मारे मालूम, जेका सर मैं अपना बारदार के लसन कन बिठा दियो नेपादारी पे। अच्छा, दाजी, ऊ हर बार कांड करे, अबे कहीं दूसरा के नी बेच दे लसन, अब एक बार चल के देख ला। हाँ बेटा, तू सही कर ले, चल। चलो। चल के। चना तो खाते रहेंगे बाद में। हाँ। बहुत चोरी हो रही लसन भी। दाजी, देखो से, कोई बात कर रियो है या कौन बैठ के अपना बारदार का कने? हाँ बेटा, सुन, कई कर रहे बात दोई। अरे नी यार, मंगू बा के मालूम नी पड़ेगी, खेत में लसन उखड़ी है। तो एक काम कर, तू चुपचाप उखाड़ ले और पैसा को हिसाब बराबर कर जे। हाँ, हाँ। है नी? जा चुपचाप आराम से देख के। कई बात कर रहे बेटा? अरे बेटा, कई बात कर रहे हो ये? अरे दाजी, यो काको भैयो है नी, जो अपना बारदार से असी के रियो कि मैं मंगू बा के खेत में लसन उखाड़ के ले जाऊँ और जो पैसा आएगा नी, दोई आधा आधा बांट लांगा। अच्छा, ऐसी बात कर रहे हो कई? चोरी कर रहे है अपना खेत में लसन। तो ले चल, उनकन चल। आज तो दाजी इनकी ऐसी तैसी कर दांगा। हाँ, चल, चल। आज इना बारदार के अच्छो सबक सिखामा मैं। अच्छा। थोड़ी सी जल्दी जल्दी उखाड़ ले, मंगू बा नी आ जाए यार, जल्दी उखाड़ ले, फटाफट उखाड़ ले। उखाड़ रहे यार। हाँ, उखाड़ ले। अरे बारदार, तू कई करो, मंगू बा नी आ जाए? अरे मंगू बा तो आ गए, तू आगे रह के अपने खेत में लसन चोरी करवा रियो। अरे बाप रे, अबे कई होएगो? अच्छा, अबे कई होएगो? अबे होएगो जो हम बताएंगा। चल बेटा, पकड़ इनके। आज तो इनके बोलिया से बांध के मारा। चल, लेके चल इनके। अरे भैया जी। चोरी करोगा? ए, नमक खा ए, अरे भैया जी, अब नी करूँगा। चल। मेरा पैसा का लालच, लालच में हालत ना कर दी, मेरे मुंह से निकले मेरी जीवन। अरे भैया जी। चलो दोई। अरे बेटा, असो कर, ये भैंस के पलगाने की रस्सी, दोई के पलगा दे दे। हाँ, दाजी। पलगा। अरे आए ना। मंगू बा, आज के बाद कोई केना में नी आमा मैं। दाजी, पकड़ो यार। हाँ, इतने। ये ले, ये ले। अरे लो, मंगू बा, घुमा, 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 आज के बाद ही नी, कोई केना में नी आमा यार मैं, मंगू बा। बांध दे बेटा। दाजी, यो बारदार काका केना में आके लसन बेच रियो, बता केका केना में आयो? चल बता, केका केना में आ तू? अरे मंगू बा, मैंने नी एका केना में हाँ कर ली लसन उखाड़ने की। चेहरा के नाम ले बेटा। अरे कदी यो कहो, काम को जा तो को जाओगे? अरे मंगू बा, आज के बाद लसन देखो, लसन उखाड़ो, मंगू बा, नी उखाड़ो, लसन नी उखाड़ो।